Lamane ba kata pembukaan, ba wa'atumbu Yesu. Aduh. Ba na lö tatutunö waö-waö nia. Lamane tola ila'i. Da tatutunö waö-waö wa'atumbu Yesu. Zu. Sura Lukas faza dua. Ayati sara irugi dua wulu. Me luo da'ö, aduh! Tehede goroisa Kaisaro Augustus. Imane, lafatanö döi niha ba zura. Zu! Fananö töi andre. Si oföna sibai ia, me no kumandru ba Ziria Girenio. Ba möi niha fefu. Zu! Lafatanö döira ba, aduh! Sawa ba no cacua ke dia tosa. Möi göi Yosefo. Awö Maria. Siduhu. Moroi ba Galilaia. Nazareta khöra, asau ibaya. Zu. Banua Dawido si töi Betilekhema. Börö me ma'uwu Dawido ia. Lafatanö göi ba döira ba zura. Siduhu. Awö Maria. Zu. Fomana manawina. Aduh. Ijamö, he? Ba tobali me so ira ba Betilekhema andrö mege. Irugi ba wanga'asoi. Zu. Mo'ono ia ono matua. Ono sia'a. Ilölö ba ifangaya ba luha. Aduh. Hana lö nahiara. Aji mö siko. Zu. Ulo si manö ba. Tabe gina tu kena mata. Tamane Bapa Satua Niha Keriso, ketua lingkungan. Kepada. Da tatohugö. Betul-betul wa'atumbu Zo'aya Yesu Keriso andre. Ya, iya. Ya, iya, tak? Me luo da'ö Bapa Satua Niha Keriso. Lau. Ba so gubalo ba nahia andrö Bapa Satua Niha Keriso. Si moroi ba danö, manaro biri-birira. Ya, iya. Ba zi bongi, ba i'ondrasi ira mala'ika Zo'aya, ba ifasui ira haga Zo'aya, ya, iya. Ba so oi so ba ata'u ira. Ba imane khöra mala'ika andrö Bapa Satua Niha Keriso. Halawa'ö. Böi mi'ata'ufi. Hiza sa, uturiaigö khömi wa'omuso dödö sabölö-bölö, ya, iya, niha fefu Bapa Satua Niha Keriso. Siduhu. Me no tumbu khömi Zangorifi andrö Bapa Satua Niha Keriso. Bongi andre Keriso, ya, iya, Yesu, ba mbanua Dawido. Ba hiza Bapa Satua Niha Keriso. Lau. Imane khöra mala'ika. Ba da'ö dandra khömi, ba luha yaŵa dania nono, no mulölö. Ya, iya. Ba i'anema'igö so mala'ika zorugo sato. Awö mala'ika no mege Bapa Satua Niha Keriso. Halawa'ö. Lasuno Lowalangi. Lamane, lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Ya, iya. Ba fa'atulö ba gulidanö. Ba niha ni'omasi'ö andrö. Siduhu. Si manö Bapa Satua Niha Keriso. Mane Bapa Satua Niha Keriso lingkungan fa. Lau. Me no tarongo niŵa'öra andre, nitutunöra andre, ya, iya, sudah. Ba tatohugö waö-waö wa'atumbu Yesu andre. Ya, iya. Lau börö khö. Börö khö daga mocuan. Ba me no mofanö mala'ika andrö ba zorugo. Zu. Me no laröi ira. Faoma lamane gubalo khö nawö. Ya, iya. Talau ba Betilekhema. Ba tafaigi da'ö. Ni'ombakha'ö Zo'aya khöda. Ya, iya. Ba la'alio'ö we'amöi. Ba falukha ira ndra Maria. Zu. Yosefo. Awö nono-nono mege nifangaya ba luha. Zu. Ba me no la'ila. Ba la'ombakha'ö daroma li andrö. Ya, iya. Niŵa'ö khöra, ba nono andrö. Ba dozi samondrongo. Ba ahöli-höli dödö. Ba ni'ombakha'ö gubalo andrö khöra. Zu. Ba lö olifu Maria. Fefu niŵa'ö andrö. Ya, iya. Ifatou-tou tödönia. Ba lafuli ira gubalo andrö. Lafosumange Lowalangi. Zu. Lasuno ia. Ba nirongora. Ba nila höröra. Zu. Lazi niŵa'ö khöra. Zu, tamane. Au. Amagu, sangoju. Ba da so waö-waö wa'atumbu Yesu. Me no tarongo fefu. Oh. Hadia? Iŵa'ö mege amada so ba zura Lukas pertama ba faza sara. Me imane ba da'e wa'atumbu Yesu ba zi ma'ökhö andre. Hiza'i. Andre. So ne nihalöma khö ba gotaluahu. Ba gamo zua ni ba somö. Hadia hö ba ya tifelewani so ya'ato. Me imane, dozi samondrongo, ba ahöli-höli ba khadödö. Ya'ia nilaumöra ba zi ma'ökhö andre. Andre. Hadia ia hö? He samondrongo. He ira satua itu. He samodasia itu. Ba ahöli-höli dödöra. Ba wamondrongo ba zi ma'ökhö andre. Me awena talau ia. Hiza'i. Me bongi famakhö. Ya, ya. Famatörö. Famuma'ö ndra amada solohe ya'ita. Andre. Ya'ia ba talau ba zi ma'ökhö andre. Hiza'i fasara dödö. Ba me no ha sara dödöda. Ba tamane, ta'uhugö ia, fao fa'omasi Lowalangi, ya'ita sanuno Lowalangi. Hölihöli wanguhugö sanuno So'aya. Saohagölö. Si manö waö-waö wa'atumbu Zo'aya Yesu Keriso, gasa-gasa ba mifona ira satuada manunö ita moroi ba Buku Zinunö, 15 numero